President nɔɔr ku'om daa anɛ ye, onɛ daa sid ba suori ye, na'anam minista la kena yɛl on daa yɛl si'el la, nɛ gbauŋ kanɛ ka o daa nɔk tis, ka li anɛ gbauŋ kanɛ bigis onɛ sʋ'e teŋa. Ka president daa yɛl ye, on mi' ye Zugraana sʋ'e teŋ ka mɛ sʋ'e na'am. Di ka' yaa ka sɔ' due zina ye on ye o di nɛ na'am nya'anɛ Zugraan Bɔka teŋgbauŋ pʋʋga. Dinzug ka o buol on Zugraan ye o kena ka ba sɔns, ka gɔs ba na niŋ si'em ka zin' laafi lɛb Bɔka. Din nyaŋ ka o ye o ya'a paae na ka kpɛn zin'i wala ka ba kɛ ka yanam mɛ wʋm, ka ya la'asi gban'e yanam na niŋ si'em ka teŋa digin laafi. On kɔn'kɔn' kʋ nyaŋɛ. Ka o ye o nɔk suor kaŋa ye o bɛlimi ya yɛla atan' pʋʋgin. Ka yiiga raana anɛ ye na'anam lɛmi ba yaan ka pian' tis na'akim nɛ pu'asada ye ba kɛ ka teŋa digin lam. Ayi' raan anɛ ye o bɔɔd o buol sɔ' woo ye ti digili ti zaba la'ad ka kɛ ka suma'asim lɛ lɛb Bɔk teŋgbauŋ pʋʋn na. Atan' raan anɛ ye gɔsimini ya fansa bɛɛ ya teŋsa, fʋ ya'a nyɛ ka saan kpɛn' na ka fʋ pʋ nan o, da kpɛn bas o yɔlim mɛ, labilim parak fuud dima, security la, ka ba biak o. Ka labaar kena ye tinam kpi'e nɛ Burkina nɛ Togo dima, zabibis bɛ Burkina, ka o wʋm ye ba bɔɔd ye ba kpɛn' Bɔka. Dinzugɔ da kpɛn nyɛ saan ka tɛn'ɛs ye o anɛ ninzaalig ka bas o. Ka ya'a ka' ala ba tun'e kpɛn' na dam ti teŋa. Ka ye o nɔk suor kaŋa pʋ'ʋs President Nana Akufo-Addo nɛ o security fuud dima nɛ ban daa nyaŋi zi'el ka Bɔk digin lam ka daa wa nɛ suma'asim. Pin lɛ lɛbita. Iba David a dɔli ba la karim Zugraan nɔɔr ku'om la gbana tis ka labaa di'esirib mɛ bɛɛ ni ka paam gban'e ka fʋ kpɛn kɛlis wala la. O mɛ kpɛn dɔlisi keŋ tuon nɛ mɛ kpɛn pa'al ye fʋ ya'a gɔsi na, zab kanɛ kʋdim daa due daba ayi' wa pʋʋgʋn bɛɛ bugula ban daa nwɛ' daba ayi' wa pʋʋgʋn n dɔlisi ni na ka ninsieba kɔŋi ba nyɔya la, li anɛ dinɛ daa kʋdim pʋ nar di maal baa bi'ela bi'ela. Lin zugɔ din sa'aliga maal naae la, on na maal si'el anɛ ye o ka' Wina'am, mɛ sɔs Wina'am ye Wina'am ma'ae teŋ ka banɛ wʋsa n daa maal ka'alim zaba ba mɛŋ pʋʋgʋn.